Arjir-or arjir-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Oh little bird, can you see me fly? Oh little bird, I'm flying with you now. Oh little bird, can you see me fly? Oh little bird, I'm flying with you now. Arjir-or arjir-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Iqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Jawrshar dov mir-a lor. Awr jeq haeqgar tersar aqjox law maqsiq arlawq. Nymrcif nar ngaq-eu awr jeq lawr. Kawr, kawr, arciv gargawv nya mirnae arciv civ jeq nan gar nya arlawq, iqnyir deuq le. Nymrcif nar her yawjawr navluf maqdur naeq jov ghae nymrcif nar, camera nae maqngeur, computer garnae, arciv gar gar saqsaq-aer nga gar hmq hmq nae arlawq, live janr pyeuf le lawr. Arciv jeq nan gar mirnae iqbax sar pyaeq ma de arlawq, iqnyir yawqha navluf. Jawrshar dov taef laer noeqtmq ma, tersar aqjox law maqsiq gaqlar mya laq. Aqjox law maqsiq arlawq, maqgaq lar nar-awq bov khof naeqlaf yawde arlawq. Gaqlar nar-awq gaqlar mya laer, naeqlaf ya nae gaqlar mya de laer iqnyir saqlaq ma maqlir nya. OK, gaqlar mya jeq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni tiqpov parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Uqshoe nar beu aqnyir saqlaq ma maqlir nae dawqcar yawshuif arlawq. Dawqcar yawshuif daqlor nae heujawr lafkhoer hawr-eu bofdov laf-eu bofdov laf-aer nga laer hawjeq-a arlawq. Hawjeq aqkaq nae yurpar khof dawqcar arlawq. Heujawr lafkhoer yurdov laf-eu dawqcar pyeuf arlawq. Dawqcar-eu bymr khawfni tiqtovkawv lof-aer carnya lar gar noeqtmq ma arlawq. Hawjeq yawduima-aer dawqtsuif yawduima muiq-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawq. Power kawv mi yuf ka. Teumirnae uqshoe aqnyir saqlaq ma maqlir arciv car dzeur car maeq dzeur maeq arlawq. Teumirnae yawqha navluf dawqcar yawshuif-eu bymr khawfni carnya lar-awr nae Miqyaer-anr jaceuq kar-eu laer heulof-aer khawfni kurcawq ma arlawq. Dawqcar-eu bymr nar khawfni teu nar nmr-aq shaq gar nmr maqanr ya. Aerkhawfni arciv laer lawr, carjawq nar khawf carnya lar-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawq. Parsaq tae nae khawf jav, parsaq anrki khawf jav arlawq. Nya jeq lawr. Parsaq aqkaq nae khawf jav lar nga lawr, dawqcar-eu bymr de. Nar-aq, haeq laer, aqyuif aqnyir deuq haeq laer khawfni aernaeq mawf mya arlawq. Nymr nar beu yawcaev caev yamq khawf anr le arlawq. Awr jeq caev tawr nyawq uqduq nar maqlo maqsar laer hawjeq ghawqmya jeq ghae lar mya lawr lawr. Teumirnae yawqhar yawqha khawf yawqmar hawsav-eu laer khawfni aernaeq mawf mya arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကလေးချင်းနေက အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်လို့ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကြမှာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီညပေါ့ ကျွန်မ live က နည်းနည်းလေး နောက်ကျသွားတယ်။ ဘာလို့ဆို ကင်မရာ နည်းနည်း ပြဿနာရှိ ဖြစ်ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ နောက်ဆုံးတော့ ဒီည ဘယ်လိုဖြစ်တာလဲဆိုတော့မှ ဒီညတော့ ကျွန်မ ဒီကွန်ပျူတာနဲ့ live လွှင့်တာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အသံ ဘယ်လိုနေလဲတော့ မသိဘူး။ အသံ ရှင်းရှင်းလင်းလင်း ကြားရလားတော့ မသိဘူး။ ကြားရတယ်ဆိုရင်လည်း ကြားရတယ်လို့ ပြန်မှ ရေးပေးပါ။ ပြီးတော့ ဆုတောင်းခံစေချင်တဲ့ အရာရှိရင်လည်း ဒီ ရေးပေးပါပေါ့။ ကျွန်မတို့ ဒီနောက်ဆုံးမှာ အတူတူက ဆုတောင်းပြီးတော့မှ အဆုံးသတ်မယ့် အချိန်လည်း ရှိပါတယ်လို့။ နောက်ဆုံးမှာပေါ့နော် တူတူက ဆုတောင်းပေးတဲ့ အချိန်လည်း ရှိပါတယ်။ ဒါမှမဟုတ် ညီအစ်ကိုမောင်နှမတစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်။ ဘယ်နေရာကနေပဲကြည့်ကြည့်ပေါ့၊ ဒီကျွန်မရဲ့ live တစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူး၊ ဒီကျွန်မတို့ Akha Outreach ကနေလုပ်တဲ့ live တစ်ခုစီတိုင်းကိုကြည့်ပြီးတော့မှ အော် အသံမကြားရဘူး၊ ဒါကတော့ ဒီဟာလေးနည်းနည်းပိုမှ အသံနဲ့ သိပ်မရှင်းဘူး ဆိုမှ ပြန်ပြီးတော့မှ ရေးလာပေးတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ ဒီအသံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှလည်း အချိန်မီ ပြင်ဆင်လို့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက် ညီအစ်ကိုမောင်နှမတစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီအခု အခုကပေါ့နော် ကျမတို့ ရာသီဥတုအေးတဲ့ ရာသီဥတုဝင်လာပြီ။ ဝင်လာပြီဆိုတော့ ကျန်းမာရေးဂရုစိုက်ကြပါလို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတစ်ယောက်စီတိုင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီညကတော့ ကျမတို့ video တစ်ခုကြည့်ပြီးတော့မှ အတူတကွယူမဲ့ အစီအစဉ်ကိုသွားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့။ Nymq jeq nar video nyir nyir nae tiq haw la ma arlawr. ABS saqlaqma gar kov nae tiqlaer nae khof jawr-eu video haw-eu nar, aqduimaf tiq kawq laer gar yur gar laer ma arlawr. Video nyir nyir nae tiq haw la ma arlawr. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Bala heusiq-eu lafkhoer aqduimaf naeq-aer parya dzoerlar-euq, aqyuif aqnyir deuq-or, jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Ghawqmya ghaq yawqha yamr paq-aer ghae jeq jir mrluiv-euq taef-a laer jir noeqtmq ma de. Aermawf-eu nar beu, awqshuif tser shuif dzaq-eu harngeur yawbui ghawqmya gar jav mir-a lawr laq. Yawqghaq navluf arlawr, laqkhaq caer-eu aryamq za-awr, jawrsar dov aryamq khawf jav taef-a laer noeqtmq ma aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Teumirnae bala heusiq lafkhoer ABS 36 deuq yawqghaq navluf arlawr, war tiq 26-anr nae 28, 11 siq bala 2024-anr dzoer ma aqyuif aqnyir deuq de. Nar ABS 36 deuq taef-aer maqngeurni, ABS 2 irkanr jawr nae dzaw-eu deuq, 36-anr dzawluf-eu deuq yawqghaq navluf 26 ngae nan-anr nae oe-awr, 27 ngae nan ghanr hawq dzaqghaq-anr ngae hawr-eu ya of ler nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf dzawjir-eu deuq yamr dzaw-eu jeq jav nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae bisiq bigaq ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov par-aer pov ma siq, 26-anr nae 28-anr ABS 36 dzaw-eu deuq yawqghaq navluf hawr-eu dzawjir-eu laer ghae-eu ABS 2 ปี 3, ABS 4 ปี 4 deuq yawqghaq navluf maqgaq dovni ya oe nga laer lawr arlawr. Aqjeq jeq pyeuflar nga aernar aqyuif aqnyir deuq-or, war tiq 26 ngae nan-aq, ลงทะเบียน ngae yamq-anr bae aqduimaf dzawjir-eu paerkhanq khoer maeqtsoeq khoer yur ma de arlawr. Aqduimaf nae WhatsApp taq maqlawr laer ja haw taq-eu khoer, nawq-euq S le laq, M le laq, aqjeq le laer ลงทะเบียน ngae yamq-anr yur ma de arlawr. Heu-aq, yawbae jeq pyeuflar-eu nar nyiq jeq tiqjeq nar, uqcif tawpaw naqliq 6 laf-anr nae 7 laf-anr keuvni dawqcar car dzaw aryamq jav nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Laer uiqler-awr nae lawrbaq maqpur jeq-aer aqduimaf noeqtaq nya taef-a arlawr. Dawqcar tiqbymr car dzaw-eu jav nga. Dawqcar-eu bymr aqjeq nga nar, guiqlanq yawdzanr laer-eu heu bymr nga de arlawr. Nymq-mr aqduimaf car dzaw taq-awr nae oe lawq de, maqhaw ni ya car nya jeq daq saqlaq lo nya-eu arlawr. Teumirnae heu-aq, pirtiq cawf ngae nan aqduimaf car ler-eu gharduq nyiq jeq tiqjeq mae de arlawr. Dawqcar car dzaw-eu jav nga. 6 laf-anr nae 7 laf-anr keuvni, hawr-eu 27 ngae nan uqshawq paw naqliq 6 laf geuq-anr nae danqbae-awr, 7 laf geuq-anr keuvni, heu nav taf-anr maqbi dzaeq-ir arlawr. Arbar tawq-eu jav nga, darbof daeq-eu jav nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Dzawjir-eu deuq armur armur laer tawq-awr nae arlawr, baqmaf-aer uiqler nae tawq-eu laer, nar yawqha-anr maeq-eu saqlaq nae uiqler nae tawq-eu laer jav-eu khoer arlawr, war tiq 27 ngae shawq aqduimaf tawq ma laer. Teumirnae ปี 3 dzawluf-eu dzawjir-eu laer ghae-aer deuq yawqghaq navluf-or, lafkhoer paw yadmq-mr maeqtsoeq yawpyur, aqli deuq nar khawf nae aqgar paf-eu jeq เน็กไท arlawr, nar paerkhanq nawr bav tsof-eu heulof ghae-eu yur nae oe naeqlaf de. ปี 1, ปี 2 deuq nar khawf nae aqkaq paerkhanq laer dmq dav-eu เรียบร้อย laer ghae-eu yur nae oe-awq arlawr. Aqduimaf arbar tawq-eu jav mirnae lawr, darbof daeq-eu jav mirnae, tiq ghaq tirghaq tsafgaq dzawrgaq naeqlaf aqyuif aqnyir deuq-or de arlawr. Nar, ปี 3 deuq gharduq lawr, dzawjir-eu deuq gharduq nar, war tiq 27 ngae nan nga, naqliq 12 laf-anr nae 1 laf-anr keuvni lawr, aqduimaf hawq dzaqghaq-euq ngeur nar, caev uiqler-awr nae arlawr, uicuiv nawq-euq tsawrmyanr aqjox le, nawq-eu yawgor yaw-awr aqjox nga laer civ lavtsaq-awr nae oe tiq oe gawr aqjox yawf ler la, aqduimaf dzawjir-eu dawqcar khoer aqjeq aqjox-aer car nga laer lawr. Arlawq, haiq heu aqjeq aqjox-aer car nga laer aqduimaf oe cuiv cuiv yaf lavsav ya laeqhmq nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae nuima laeqhmq taq ma lawr. ABS 2 ปี 3 deuq khawf ni-aq, 27 ngae, heugar heu janrghaq janrluf-awr nae taef-aer ya of ler nga laer lawr. Arlawq, aqyuif nyir deuq, teumirnae 26-anr nae 28-anr keuvni dzoer ma laer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma aqyuif nyir deuq de. Arlawq, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif nyir deuq, heu nar-aq, awqshoe video heu nar-aq, saqlaqma bawrdaw arlawr jeq ABS 36-aq, karjawq-anr keuvlar mae. Karjawq-anr keuvlar-awr jeq lawr, jawrlo jawr nyiq nan nan, 26, 27, 28 arlawr, smq nan. Yawqha navluf tiqpov par kur noeq ma arlawr. ABS 36 jawr-eu saqlaq saqlaqma yawqha navluf arlawr taqngaeq de arlawr. Jawrlo jawr nyiq nan nan, 26, 27, 28 arlawr, smq nan, nyiq mir smq nan nga lawr. Nar-aq, heupov nar-aq, awqshoe saqlaqma bawrdaw video lafkhoer aer dzeur-eu lof-aer lawr, paerkhanq yawpyur ya yurlef nga. Nar-aq, jawrjir-eu deuq arlawr, nar-aq, maqjawrjir deuq, ปี 1, ปี 2-eu deuq nar beu, aqkaq-eu paerkhanq iqmae ngaer ni ya yurlef nga arlawr. Nar-aq, awr jeq jawrjir-eu deuq nar beu, aqbar tawq khawf jav arlawr. Nar-aq, hawr ngae shawq naqli 6 laf geu-awr nae, 27 ngae nan uqshawq paw lawr naqli 6 laf geu-awr nae-aer, yawqjawr oe kar taeq-awr nae arlawr, yawf-awr nae aqbar tawq ma arlawr, siqnaq nar aqbar tawq ma. Nar-aq, hawr ngae nan arlawr, jawrjir-eu dawqcar car jawr-eu deuq khawf jav-eu mirnae, nar yawqha jawrduq jawr-aq gar nuir le laer khawf arciv tiqpov maqjanr taq nar khawf ni, paelar ngae hawr tae janr nar khawf ni arciv suqsaq lar arlawr. Teumirnae, heupov oe ngae arlawr, teudeuq yajanr janr nga de arlawr, ABS 2, 3, 4, 5, 6 laer ngaq arlawr. ABS ngaq nar, yaerdeuq kawq nymr jawr-eu yaq arlawr, yaq deuq jawr-a, heu khawf ni gar jawrjir gar anr arlawr. Nar teumirnae, ABS 2 nar beu heupov-aq ya oe ngaq arlawr, ABS 2 jawrjir-eu deuq arlawr, aqgeu pur jawrjir-aq, aqgeu saq yawqha saqlaq gar nae jawrjir khawf jawrjir-eu deuq arlawr, heupov aqbar tawq gar ya oe ngaq de arlawr, 26 ngae nan nae ya oe ka ngaq arlawr, tiq mir ya yaf le ngaq heupov-aq arlawr, ABS 2 deuq 26 ngae nan oe-awr nae, 27 arlawr uqshawq paw, aqbar tawq saq nar ghanr paw, dawqcar car jawr nae, hawr jeq lawr, nuirduq khoer lawr, nuirhaw nae nuirhaw ghaq nae mawrnar, ghanr haw haw jaq ghaq nae janrduq-eu jeq jawrjir khoer, janr ghaq nae mawrnar maq of-ir nya nga arlawr, ABS 2 deuq arle. Nar teumirnae gar, aqyuif nyir deuq arlawr, maqngeur ni arlawr, yawqha jawrjir deuq ngar jav paerkhanq yawpyur taqngaer naeqlaf de arlawr, lafkhoer pawduq-anr hawr nae, aqkaq miqcoeq yur nae, ABS sawq-anr, ABS nuiq deuq nar beu arlawr, tiq khof hawr nyiq khof jawr deuq nar beu aqkaq miqcoeq ya yurlef nga arlawr, laftav paw aqkaq miqcoeq dovdav nae tawq gharduq nymr nar beu uqshawq paw nar tiq yaw caev caev mya arlawr, aqyuif nyir deuq, teumirnae heu paer noeq noeq jeq khawf ni ngeur ma de arlawr. Arjeq lawr heugar video heu ya hawmawr-eu yawqghaq navluf arlawr sharcav naeqlaf arlawr. Heugar video ABS 3 khof heu saqlaqma bawrdaw video khawf ni sharcav naeqlaf yawq de arlawr. Sharcav naeqlaf-awr nae haw ngae tiqjawr laeqhmq nae oe nya paq-aer lawr. Nar-aq, ir-eu paelar nae nyiq shawq jawrjawr tiqnan nan arlawr. Nyiq shawq gar nar-awq ni, ya ir-a de laer khawf aernoeq aernoeq-awr, kur nae oe-awq de arlawr, aernoeq naeq-awr nae oe-awq de laer khawf ni tiqpov paer noeq tiqkawv geur ma ngar har dir. Video pyaeqdav jeur nar khawf ni, laiv sawq gar nymrcif haeq lof-aer lawr, ngaq-euq laiv sawq gar video pan-awr nae tiqpov bi hawr nae paer noeq naeq lof-aer, aqyuif nyir khawf ni haeq nyiq shawq nae arlawr, sarpaeq nar ya ir mae de laer aernoeq aernoeq khawf ni, oe naeqlaf yawq laer khawf ni heulof-aer paer noeq noeq tiqkawv ni ngeur ma arlawr. Teumirnae nymrcif nar arlawr, aqdui ha ghaq yurgeuf gar lef-awr ma. Ngaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae arlawr, awr jeq bof tir, tiq yar nyiq-anr keuv ir mae. Nymrcif nar, miqcoeq miqma tiq ghaq pyur daq-anr garkawv nae tafler-awr nae-aer, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Maqkuv deuvma 12 deuvyaq 41 nae 44 lafkhoer mawrlar garkawv pyeuf mae. Miqcoeq miqma heughaq arlawr, awr jeq pyur garkawv nae tafler-awr nae-aer, aqjox daq-eu Yeqsur aqjox aer-eu garkawv nae heu nar, yagaq haw-eu maeqmaeq tiqpav gaq haw garkawv khawf ni ngeur mae arlawr. Bi daq garkawv nae tafler nar khawf ni miqcoeq miqma heughaq aer keuv mae arlawr. Aerkhawf ni nymrcif ni aryaq nymr lafkhoer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf ma laer, aqyuif nyir deuq khawf ni heulof kurcawq ma arlawr. Ngar aqdui ha lawr, tiqkawv lof-aer gui-awr nae-aer ghaq yurgeuf ma, aqyuif nyir deuq-eu de arlawr. Miqcoeq miqma tiq ghaq pyur daq garkawv nae tafler-awr nae-aer, aqdui ha tiqkawv lof gui-awr nae ghaq yurgeuf ma. Gui ma daef arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo mirtsaq khoertav canluf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafkhoer shaqdui zanqdui dui-eu miqcoeq miqma tiq ghaq jawr-eu mae. Miqcoeq miqma heughaq khaqdzerzaq shir-euq ghawqmyanrni khawvlar-euq mae. Aqyawf mrdzaq khawqdawr-eu gar laejae duidui-awr, gar mr-eu khawf, aqyawf yadzaq yadawr yadm yaghaq ni maqmr lof nya. Khoermirnae, tiqjawr-iq tiqlof maqya dm, maqya damq, tiqdaev maqya dzaq-aer shaqluf-eu mae. Heugar nymrcif ngaq nae live-awr jawr-aq, aqyuif nyir deuq miqcoeq miqma aqsur aq jawr lof-aer maqsiq arlawr. Ngar khawf ni miqcoeq miqma tiq ghaq ma arlawr. Teumirnae miqcoeq miqma heughaq garkawv sharnoeq ngae tiqjawr, yawqhar yawqha khawf ni sharnoeq lar mya arlawr. Aerkhawf ni, Miqyaer yaerbof lafkhoer miqcoeq miqma heughaq garkawv aerkeuv taq ha, maqyaef maryaef-aer aerkeuv taq-euq maqngeur nga laer siqlar mya arlawr. Heu Yeqsur Kali arlawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaq khoertav canluf ngae arlawr, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer shaqdui zanqdui dui-eu miqcoeq miqma heughaq, heu ngae yaq-anr jawr-eu mae. Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali mawrdo mirtsaq khoertav canluf ngae nae miqcoeq miqma heughaq arlawr, jawr-a heughaq, miqcoeq miqma heughaq khaqdzerzaq shir-awr nae-aer ghawqmyanrni khawvlar-euq mae. Nar, aqyawf mrdzaq khawqdawr gar arlawr, aqyawf mrdzaq khawqdawr gar laejae duidui-eu, laejae duidui-awr nae gar mr-eu khawf, aqyawf yadzaq yadawr yadm yaghaq ni maqmr lof nya. Miqcoeq miqma mirnae, awr jeq lawr, aqcawq hawtaeq khawf ghawqmyani jav, ghawqmyani jawr, aqcawq nae bi aer doer, aqcawq nae bi noeq doer khawf ni ghawqmya jeq yatanq puq mae arlawr. Nar miqcoeq miqma ghaq khawf, khoermirnae aqyawf tiqjawr-iq maqya damq tiqdaev maqya dzaq daev ni shaq-awq. Aqyawf daefzir lafkhoer aqjox arnavni mrlof khawf ni maqya dzaq maqya dawr daev arlawr. Nar-aq, shaqdui zanqdui dui-eu maqdzaq daev luf ni yashaq-euq lawr. Miqcoeq miqma laer nar-aq, yaerbof lafkhoer nawr miqcoeq miqma laer heudawq yuf taq mae arlawr. Aerkhawf ni, yaq jawr maqjawr nmr maqsiq. Aerkhawf ni miqcoeq miqma heughaq yawduima-aer shaq-eu mirnae, aqcawq cawba-eu tsawrhaq khawf ni jawr maqjawr maqduq nya arlawr. Aerkhawf ni, nymr-eu sarkar ya miqcoeq miqma nar beu-aq, ngaeq doer aer doer-eu mawf deuq khawf ni jawr ghawq duidui mae lawr nar, yaerbof sawrloer aerlar-eu deuq khawf ni jawr mae. Arni hawqshaq gaq-anr nae-aer cawba-eu deuq khawf jawr mae arlawr. Hawqshaq gaq-anr nae-aer hawpir naeqlaf-eu cawba naeqlaf khawf jawr mae. Ngar khawf miqcoeq miqma tiq ghaq ma arlawr, uqshoe aer lof-aer, ngar yamiq tiq ghaq jawr ma. Nganyaf maqya-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae laer ya aer nga arlawr. Iqnan khawfni Miqyaer hawpir naeq-awr Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yawqha siqnya mya. Guiqlanq sharcaw naeqlaf yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqma arlawr. Hawr nae noeqkeuv-anr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq ma. Ghawqmya pov arlawr. Aqbur yaf-eu, aqbur yaf gharduq aqcoer yeur, aqcoer yeur-eu naeq de laer aernaeq-awq ni aqlaf dzaq-anr laf khawf jav mae. Nar-aq, pyurshuir taef maqngeur arlawr. Dzaqdzaq dawr-eu nyoer hawpaf teumaf khawf ni noeqkeuv-anr nae yurkeuv naeq lef mae. Saqpir teumaf lawr, noeqkeuv-anr nae bifnaeq laf mae arlawr. Dzaqdzaq dawrdawr nar noeqkeuv-anr nae miqcoeq paerkhanq khawf ni noeqkeuv-anr nae yaernaeq laf-euq deuq khawf ni jawr mae. Maqaer jircoer nya arlawr. Miqcoeq miqma pyeuf nga laer Miqyaer miqcoeq miqma paw yawf siav-awr nae-aer, nganyaf maqya khar lof-eu jeq arlawr. Miqyaer yamq lawr tsaqlar ngae laer hmq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Hawr nae guiqlanq huiqdui dui nya. Nganyaf maqya-eu gharduq noeqkeuv-eu nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu heu arlawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf teu yawduima-aer baq khar-eu baq-anr duidui-eu guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae arlawr. Nar, haigar yaer dawq khawf nymr jawr-eu deuq khawf ni noeqmuiq mir-a. Nganyaf maqya miqcoeq miqma pyeuf nga laer hawdoer-awr aerdoer naeqlaf nmr-aq, maqjawr-a arlawr. Kharghae nya lof-aer cawba naeqlaf-eu mae. Gaq-awr khawfni gaq naeqlaf mae arlawq. Teumirnae yaerdawq kawqnymr gar mrcaw mae-aer, yaerbof jawr-a mae-aer, yaqdeuq mae-aer, yawqghaq navluf-anr noeqmuiq mya arlawq. Ghawqmya pov nuima paerlar nae-a, gur khawf jav, daeq khawf jav, aer khawf jav, aerkhawfni aqyawfmaf nganyaf maqya gaq-awr nae-a, ngar maqdan ngae maqaer, buryaf-awr hawba naeq-eu, cawba naeq-eu yawqghaq navluf-anr noeqmuiq-anr nae guiqlanq huiqmya arlawq. Nymrcif khawfni ngar laer gar kharcaf lar ngae arlawq, lafnyir paw yaqdeuq naeq-aer yabi jawr mae. Ngaq-euq aqbur arlawq, zaqdeuq naeq-aer jawr nae, aqyawf ngar laer gar jir nae haw yawf sheuq-eu nae of-ir-eu taef ma arlawq. Nar, hawmya ni coeqtawq ciqtuv laer jeq jav mya laf nar, jav mya arlawq. Tiqpov lawr nar yawqha loqdui dui lar-eu jeq arlawq. Yawqha maqyaer jeq nya jeq laer, maqyaer nya jeq laer khawf javlar mya jeq mae nar, ngeur baf khawfni maqluf ler laer ghawqmya jeq khawfni tiqpov nar javlar mya. Aerkhawfni Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-or laer heuloq mya laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-aq tiqjawr-aer jeq nan maqga naeqlaf arlawq. Miqyaer-aq jeq nan ga ni mr naeqlaf-eu Miqyaer maqngeur-a. Nawr ngar maqya khoer-aq, aryamq maqtsaq lar mir taef arlawq. Aerkhawfni Miqyaer, nganyaf maqya geufmawf-eu navmaqtser aqjeq lof-a laer Miqyaer siqnya-eu jeq mae arlawq. Nar teumirnae miqcoeq miqma heughaq arlawq, aqyawf shaqdui zanqdui dui maqdzaq dae maqdawr dae ni daeflof khawfni, aqyawf Yeqsur Kali mirtsaq khoertav laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae yaq-anr, yaqmiq aqbur heughaq jir yatanq puq nga lawr. Aqjeq par guiqdawq ma lawr. Miqcoeq miqma heughaq khoernav nav-aer shaq-eu khawf, Miqyaer-anr maqngeur-aq, aqyawf uqduq tanqnymr-anr aqmyanluf davler-eu uqtaf, yawqnan navluf Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-eu mae. Tiqnan-aq, miqcoeq miqma heughaq uqduq tanqnymr nymrma-anr pyur daqler-euq mae. Aqyawf-aq pyur ghawqmyani damq mawf khawf maqjav, aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yawr damqler-euq mae. Haeqgar miqcoeq miqma heughaq arlawq, aqjeq-anr nga nar, aqyawf khoernav nav-aer shaq-eu lawr khawf Miqyaer-anr maqngeur-aq jeq tif arlawq. Miqyaer-anr maqngeur ni, nyiq jeq tiqjeq nar, uqduq tanqnymr aqmyanluf davler uqtaf, yawqnan navluf Miqyaer-anr guiqlanq sharluf mae. Miqyaer maqngeur uqtaf arlawq, uqduq tanqnymr khawf le hawr nae yawqnan navluf guiqlanq shar-eu nga. Miqcoeq miqma heughaq arlawq, miqcoeq miqma heughaq tsawrmyanr nmr-eu yaerbof lafkhoer maqur ya arlawq, miqcoeq miqma tiq ghaq laer aertaq-euq taef mae. Nar teumirnae tsawrmyanr mr lawnmr-aq, khoerngae yaq-anr miqcoeq miqma heughaq garkawv taef pyeuf-eu beu arlawq. Miqcoeq miqma tiq ghaq laer aernar, tsawrmyanr maqanr-eu heu-aq, nawr ngar khawf pyeufnya. Iqnan ngar miqcoeq miqma tiq ghaq pyeuf ma laer aer-eu-aq, nymq-mr miqcoeq miqma heughaq, heughaq tsawrmyanr maqanr-eu heughaq lof-aer ngaq-euq daefzir khawfni arlawq, miqcoeq miqma tiq ghaq pyeuf-eu ir-euq pyeuf ir taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir-eu Miqyaer-anr maqngeur ni, Miqyaer-anr aqmyanluf guiqlanq shar-eu lafkhoer uqduq tanqnymr khawf le arlawq, Miqyaer aqmyanluf guiqlanq shar-eu lafkhoer yadaef mae. Haeqgar miqcoeq miqma tiq ghaq laer aernar, aqsur ghaq khawf pyeufnya nga. Dzeurlaf ngae, Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, yaq-anr miqcoeq miqma heughaq yatanq bof laer haeq nymr khawfni, nawr ngar Yeqsur Kali jan lafkhoer hageuf-eu ngae tiqjawr, miqcoeq miqma pyeuf lawr khawfni, Miqyaer nawq ngaq naeq-aer jawr nae aqmyanluf hawpir nae hawsav nae lof-eu jeq dawqtawvluf laeqhmq naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae miqcoeq miqma tiq ghaq laer aernar, tsawrmyanr laer lawr, cawqcawq-awr nae, tsawrmyanr heughaq-euq gharduq taef nae laer, tsawrmyanr anr nar nmr heughaq tiq tsawrhaq tiq ghaq gharduq taef nga lawr. Yawjeq majeq aerle ngae, miqcoeq miqma pyeuf-eu ni, miqcoeq miqma pyeuf-eu nar ni, ngaq-euq tsawrmyanr nar ngaq-euq gharduq taef nga lawr. Teumirnae saer Miqyaer arlawq, yaerbof lafkhoer miqcoeq miqma tiq ghaq laer aertaq ngae dawq, miqcoeq miqma pyeuf ir-eu aqsur ghaq maqkaq arlawq. Yaqmiq aqbur heughaq lof-aer, miqcoeq miqma heughaq lof-aer, Yeqsur Kali, tanqpaw Yeqsur Kali hageuf-awr, Yeqsur Kali jan-eu lafkhoer daef ngae tiqjawr arlawq, haeq, Miqyaer-anr maqngeur ni aqmyanluf guiqlanq shar-eu miqcoeq miqma yapyeuf nga. Nar, aqyawf Miqyaer maqngeur uqtaf aqmyanluf guiqlanq shar-eu mirnae, aqyawf yawjawr navluf dawqtawvluf le mirnae miqcoeq miqma heughaq-anr Yeqsur aqjox aernaeq nga laer aqdui par gui caf ghae ma de arlawq. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer pyurdaq dawv ur duq-eu maeqhu paw nuir-awr, tsawrhaq ghawqmyani pyurdaq dawv luf-eu, pyurdaq dawv urlar-eu gar hawluf-eu mae. Smrmuiq smrbaw deuq-aq, ghawqmya ghaq pyur ghawqmyani dawv anrluf-eu mae. Aerkhawf, shaq-anr zanq-eu miqcoeq miqma heughaq pyurdaq dawv ur duq-anr lar-awr, tiqpawf-iq arpoeq maqbaw-eu guiqshuir maer byav nyiq byav dawv anr-euq gar Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq mae. Heungae yar Yeqsur Kali arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali uqduq tanqnymr nymrma-eu lafkhoer, pyurdaq dawv ur duq-eu maeqhu paw nuir-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq pyurdaq dawvluf gar aqyawf hawluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali hawluf-eu mae aerlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq, myavmyav tiqpav smrmuiq smrbaw deuq aerlawq, ghawqmya ghaq pyur ghawqmyani damqluf mae. Pyur ghawqmyani damqdar of-ir nga lawq. Aerkhawf ni miqcoeq miqma heughaq arpoeq tiqpawf-iq maqbaw-eu guiqshuir maer byav nyiq byav dawv anr-eu gar Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq mae. Guiqshuir maer byav nyiq byav taef, aqyawf guiqshuir maer byav heu nyiq byav dawv anr-euq gar Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq mae. Heugar sharnoeq haw ngae aerlawq, aqdui-aq pyurdaq dawv heu, heu ngae yar khawf, Yeqsur Kali uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer jawr nae pyurdaq dawv-eu maeqshi paw gar nuir nae hawluf ngae tiqjawr, pyurdaq dawv heu mawrlar-eu jeq nya aerlawq. Aermawf ya. Aqdui aqnymr pyurdaq ghov laer aqlaf cawq-anr nae taef ghov maqngeur, maqmawr larni dawv maqngeur lawr, laer mawrlar mawrlar dawv-eu jeq, janrtaq-euq jeq nya laer aermawf-eu geufle aerlawq. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq smrmuiq smrbaw deuq-aq aerlawq, smrmuiq smrbaw deuq-aq pyur ghawqmyani yur-awr nae-aer damqlar-euq mae. Aerkhawf ni khoer-eu lafkhoer miqcoeq miqma heughaq aqyawf ardzaeq-aer damq mawf mirnae khawf ngeur, aqcawq hawtoeq aer doerlar gar khawf ni maqshar noeq ni aqyawf heu, aqyawf-eu pyurshuir, aerlawq, guiqshuir maer byav nyiq byav heu dawv anr-eu gar Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq mae. Khoer-anr yamawr ngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq kur-awr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirmar-aer aernaeq nyar. Heugar pyur khar damq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoer lafkhoer shaq-anr zanq-eu miqcoeq miqma heughaq aqcawq myav maqtser damq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq nuideuq-aq, ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-anr dawv anr-euq mae. Aerkhawf, zaqmiq aqbur heughaq yawshaq-eu lafkhoer aqyawf yawdaef daef-eu gharduq kharjav-eu dawqtawvluf yurdov-anr damq-euq mae. Yeqsur hawmawr nae Yeqsur aqjeq aernaeq nga laer nar, zaqlanr deuq aernaeq, Ngar nawmaf-anr aqdirmar-aer aernaeq nyar. Aerlawq, heugar pyur khar damq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer shaq-anr zanq-eu miqcoeq miqma heughaq aqcawq myav maqtser damq. Aqcawq myav maqtser damq mae. Yeqsur hawmawr-eu aernaeq nar, smrmuiq smrbaw deuq-aq, pyur ghawqmyani damq le. Miqcoeq miqma heughaq-aq, guiqshuir maer byav nyiq byav damq taef-a. Aerkhawf ni Yeqsur hawmawr aqjeq aer nga nar, pyur ghawqmyani lar-awr nae damq-eu deuq navmaqtser jeq, miqcoeq miqma heughaq damq myaq dzaeq-eu mae laer aernaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq nuideuq-aq ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-anr damq-eu mae. Aerkhawf, zaqmiq heughaq yawr-aer shaq-eu lafkhoer aqyawf yawdaef daef-eu gharduq kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr damq-eu mae. Heugar aertaq mae, tsawrhaq ghawqmya ghaq pyur ghawqmyani damq-eu khaq, aqyawfmaf pyur ghawqmyani jav gar nae-aer yurdov-awr nae damq-eu mae. Aerkhawf ni miqcoeq miqma heughaq, aqyawf yawdaef khardaef khoergeur kharjav-eu dawqtawvluf yurdov-anr damq-eu mae nar, aermawf-eu jeq nar, miqcoeq miqma ghaq aqyawf lafkhoer guiqshuir maer byav heu nyiq byav anr taef nga. Nar aqyawf dawqtawvluf damq naeq nga, Miqyaer-anr lawr. Khoer Yeqsur hawmawr ngae aer-eu nga. Aqcawq nar beu jav-eu lafkhoer nae yurdov-anr damq nga lawr. Aerkhawf ni miqcoeq miqma heughaq guiqshuir maer byav nyiq byav taef-anr lawr khawf ni dawqtawvluf aqyawf Miqyaer-anr damq naeq-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, haelaer ghaq bifmawf mya. Iqnan aqdui ha damq nae aer ngae tiqjawr-awr lawr, pyurshuir daq-eu ghawqmya pov, aqcawq mawr gar khawf guv, aqcawq aqjeq aerlar maqsiq laer khawf noeq-awr lawr. Nar-aq, damq nar beu heu damq jir nar ngar aqjeq dzaq-eu laer khawf ni khanqlanr lafkhoer dawqtawv-awq maqdamq jir peuq-a lawr. Aerkhawf ni miqcoeq miqma ghaq maqngeur nga. Aqyawf aqjeq yadzaq laer maqshar noeq ni-a lawr. Aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yurdov-anr damq-eu mae. Aqsur hawmawr ngaq nar, Yeqsur Kali hawmawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, bif-eu damq heu tafler-awr nae pyurshuir jav-eu maqjav-eu gar nae maqir nga. Yawqha nuima keuv-awr damq gar nae ir nga. Nawr tiqpav damq le laf, dawqtawvluf damq le laf, maqngeur nar arciv taef-aer damq le laf laer yawqha tser gar nae ir-eu nga lawr. Miqcoeq miqma ghaq guiqshuir maer byav heu nyiq byav nae tiqbyav taef-aer khawf aqyawf damq nya taef-a. Tiqbyav aqyawf dzaq gharduq ya yurdov taq gharduq lawr. Aerkhawf ni aqyawf dzaq-eu gar maqshar noeq ni-a lawr, maqnoeq keuv ni, Miqyaer-anr damq mawf-eu nuima heu tiqbyan tiqlof-anr mirnae aqyawf guiqshuir maer byav heu nyiq byav damq jir-euq nga. Nar Yeqsur Kali hawmawr ngae tiqjawr, aqcawq myav maqtser damq mae laer yaqlanr deuq aernaeq nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, garkawv kawv nae jawrgeuf-eu jeq-a lawr. Uicuiv taef-aer saef-eu ghaq uicuiv taef-aer yayaeq-eu mae. Ghawqmyani saef-eu ghaq ghawqmyani yayaeq-eu mae laer aer-eu dawq-anr taqngaer. Aqlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvyaf 6 lafkhoer taq-eu mae. Arcuiv taef-aer damq-eu tsawrhaq arcuiv taef-aer yayaeq mae jeq. Ghawqmyani saef-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq mae laer aer-eu tsawrhaq aer-eu heu-aq, nawr ngar arcuiv taef-aer Miqyaer-anr damq nar-aq, arcuiv taef-aer yayaeq-awr ghawqmyani damq nar ghawqmyani yayaeq nga. Heulof-aer nga laer heu miqcoeq maqghaq nar beu, pyurshuir garkawv nae tafler-awr nae aerkeuv taq, pyurshuir nar yawqghaq navluf loq mae laf nar loq mae lawq. Yamawf mae laf nar yamawf gar-anr mae. Aerkhawf ni bif daq keuv-a nar-aq, yawcuiv yawmyaq teu beugar ir nga lawq. Nawq-anr ngaq-anr nuima noeqtsaev gar nae ir mae laer uqshoe aer-eu lof-aer lawq. Nawr ngar nuima noeqtsaev gar nae ir-eu mae, aqyuif nyir deuq. Teumirnae bif daq heu gar nae tafler-awr nae, aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mya. Nawr jav maqjav gar Miqyaer maqhaw nga lawq. Nawr nuima keuv-awr nae damq gar Miqyaer haw. Nawq nae nuima keuv-awr nae damq gar Miqyaer-aq, nyiq myav byanni bifkhof naeqlaf Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqcoeq miqma heughaq aqyawf kharjav-eu dawqtawv damq jir-euq mirnae, aqyawf dzaq-eu gharduq khawf maqjav ni damq jir-eu heu-aq, Yeqsur Kali hawmawr-euq mirnae, aqyawf maqdzaq ni, aqma ya dzaq ni maqya, maqdzaq ni maqya daef laer jan ma nga lawq. Hawr nae, uqshoe aqyawf shaqdui zanqdui dui aqyawf mr aqyawf maqdzaq lof ni ghae heu, aqyawf heu nuima keuv-awr nae damq-euq mirnae, aqyawf mrkar sharkar guiqlanq keuv mae laer khawf jan ma nga lawq. Nar-aq, aqyawf bif damq-eu mirnae, nuima keuv-awr bif jir damq jir-eu mirnae, aqyawf-eu daefzir dzaq-eu dawr teu maqcaev ir ni, Miqyaer guiqlanq keuv mae laer ngar jan ma lawq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq nuima haw Miqyaer pyeuf-eu mirnae, iqnan nawr ngaq-eu daefzir-a lawq, bif-eu daq aqgeu jeq maqkaq, nuima keuv-awr nae bif damq heu yawduirma aryaer huiq nga lawq. Yawqha gharduq taef sharnoeq meuq, tiqpov nar tsawrhaq aqdui-a tsawrhaq ya pyeuf-eu mirnae, ar heumyav damq nar aqma, heumyav bif nar ghaq ma laer khawf ni noeq lar mya-a lawq. Yawqha geufmawf-eu jeq nar beu, tafler yeu dzaeq-awr bif daq keuv-a nar beu, arcir taef bif tsawrhaq khawf jawr mae laf nar jawr mae. Aerkhawf ni heu-aq yarkhaq dar mq-eu aqyuif nyir deuq-a lawq. Aerkhawf ni heu nawr ngar sharnoeq-awr nae, bif-eu daq heu arnavni aryaer huiq nga-a lawq. Miqyaer-anr nuima keuv-awr Miqyaer-eu gaq lafkhoer bif khof daq khof tsawrhaq Miqyaer lawq. Tiqbyan tiqlanq guiqlanq nyiq myav byanni saerkar naeqlaf mae laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mya-a lawq. Teumirnae gar miqcoeq miqma ghaq naeq-aer tafler-awr nae-a lawq, nuima keuv-awr nae daq-eu heu mawrlar mae-a lawq. Teumirnae nawq ngaq daefzir khawf ni Miqyaer bif khof daq khof ngae tiqjawr, nuima keuv-eu lafkhoer bif khof daq khof naeq gar-eu laer aqyuif nyir deuq heulof kur cawq mawf mya-a lawq. Gar nae, Maqkuv deuvma 12 deuvyaf 43 lafkhoer, ngar nawmaf-anr aqdirma aernaeq nya. Irshaq irtaw miqcoeq miqma heughaq pyur danq khar dawvlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu myavmaqtser dawv-euq mae. Dawqtawvluf myavmaqtser dawv-euq mae-a, aqyawf kharjav-eu bif jir mirnae lawr, nuima keuv lafkhoer damq jir-euq mirnae-a lawq, miqcoeq miqma heughaq aqyawf-eu daefzir Miqyaer guiqlanq keuv taef-a laer jan ma. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf meuq-a, miqcoeq miqma pyeuf nmr deuq jawr nar khawf ni ghaq baq baq ni, Yeqsur Kali Miqyaer-anr ghaq-awr ghoe-awr nae yawshawr saflar cawba naeqlaf laer shar ngae tiqjawr, aqdui-aq geufmawf navmaqtser Miqyaer-aq aqdui-aq nae maqnoeq keuv coer-eu jeq, huiqdzaeq dzaeq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu jeq laeqhmq naeqlaf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya-a lawq, aqyuif nyir deuq. Aerlef nar-a lawq, ngar khawf ni awqshoe aer-euq lof-aer, miqcoeq miqma tiq ghaq pyeuf ma laer aer-eu ma-a lawq. Hawmya pov noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf, aqyuif nyir-awq navluf guiqlanq huiqma laer tiqpov paq-aer maqsiq-a lawq. Miqcoeq miqma pyeuf-eu yawqha tiq ghaq taef-aer ya pov, yawqha tiq ghaq taef-aer ya janr ngae tiqjawr hawmya pov, dzoeqdzaq mr heu saqmya laf-a nar, coeqturlar mya-a lawq. Aqbur yaq gharduq ya janr ngae aqyawf jav-eu nar, gar khawf tiqpaw lawr taeqlar ngae pov-aq, aqyawf jir gurcan naeq laer hawmya jeq, coeqtanq coeqturlar jeq khawf jav mya. Aerkhawf ni, eu ngaq-eu daefzir Miqyaer-anr maqngaer ni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer daef ngae tiqjawr iqnan heu tiq keuvni yawqkeuv nya mya, aqyuif nyir deuq-a lawq. Nar, haelaer ghaq bifmawf mya. Hawmya pov miqcoeq miqma pyeuf-eu mirnae ghaq doer doer lar khawf ni jav mya laf-a nar, jav mya, aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni, Miqyaer lafkhoer ghaq yur ngae tiqjawr ghaq yawshuif shuif laer Miqyaer pardawq law naeqlaf-awr nae, parli ganrle nya mya. Nar, bif daq-awr naeqlaf, aqyuif nyir-awq navluf khawf ni guiqlanq huiqma-a lawq. Hawmya maqngeur khawf ni, haeqgar ABS saq-anr ghof oe ngae khawf ni, aqciq khawf ni yurnaeq le jawr mae-a lawq. Dzaqdzaq dawrdawr-awq yurnaeq jawr mae. Nar, teumirnae yawqha navluf-anr noeqmuiq mir-a, guiqlanq huiqma arlawr. Ghawqmya pov, ghawqmya pov, ngaq-euq daefzir arlawr loq-eu jeq javlar ngae, tsawrhaqzaq-anr aer-eu navmaqtser, Miqyaer aer-eu myaqma arlawr. Ngaq Miqyaer-or laer heulof mir-a laer lawr. Guiqlanq shar-eu lafkhoer heulof-aer ghaq yur ma. Nar nymr guiqlanq shar-eu lafkhoer aqjeq nga laer nar, mirtsaq tiqcawr khawfni geufmawf mir-a laer lawr. Aerkhawfni heujeq ngar baf maqjav arlawr, taqmir khanq baf maqjav. Aerkhawfni aqbur yaf-euq maeqhu paw aqyawf-euq daefzir aqyawf daef davlef ngae arlawr, nganyaf maya daef davlef ngae hawr aqyawf daefzir maeqhu paw daef davlef ngae tiqjawr aqyawf gharduq bawqtov yatov khoer ngar Miqyaer-eu lafkhoer ghaq yur-awr nae-aer Miqyaer-eu guiqlanq shar-eu lafkhoer ngar jir ngar khar ghaenya lof-aer bawqtov tov ma arlawr. Aerkhawfni ngaq nae bawqtov tov nav navmaqtser, Miqyaer nae bawqtov tov-aq muiqdzaeq mae arlawr. Teumirnae nganyaf maya daefzir-aq Miqyaer lafkhoer jav mae. Yawqha geufmawf-eu jeq khawf jav mir-a arlawr. Aqyuif nyir deuq aerkhawfni yawqha geufmawf navmaqtser, Miqyaer-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq nganyaf maya loq-eu jeq Miqyaer siqnya-awr nae muiqdzaeq dzaeq-eu laeqhmq naeq mae laer jan ma arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaqbaq maqbi baq mawf nya arlawr. Tsawrhaq yaq pyeuf mirnae ghaqbaq baqlar jeq jav mir-a nar, jav mir-a de arlawr. Aerkhawfni Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae-aer maeqhu paw liqganr liqkhar-eu laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma. Haeqgar nymrcif ngaq nae-aer tiqkawv ler lar sheuqgar jawr aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Tiqpov par-aer maqsiq arlawr. Aqkar jawr-eu ABS saqmq tiqkawv lof mawr joer ma. Jawrluf jir nyiq nan smq nan oeq nan keuvni tiqkawv lof mawr joer ma. Aqyuif nyir deuq-or de, heupov nar-aq jawrjir-eu deuq arbar tawq khawf jav mae arlawr. Teumirnae yawqha navluf maqgar dov ni oe naeqlaf yawf laer khawfni par kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, nymrcif miqcoeq miqma tiq ghaq heughaq gar pyur taq garkawv nae tafler-awr nae nar ghaq yur geuf heugar saq ma arlawr. Teumirnae haeqgar nymrcif arsaq maqsaq-ir siq khoer ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Daq Miqyaer-or nawq guiqlanq jaceuq ma. Haeq miqcoeq miqma ghaq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yaer yur geuf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or ghawqmya pov aqbur daefzir khawfni ghaqbaq baqlar-eu jeq khawf jav mae. Aerkhawfni nawq lafkhoer ghaq yur-awr nae iqnan heu tiq keuvni sheuqkeuv naeqlaf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or laeqhmq paw ni nawq-anr dawqpae taq-awr nawq-anr hawtsov taq nae yawdaef dav nar parsaeq naeqlaf siq. Hawr nae haeqgar nymrcif aqbur nae lar-aer pov par jawr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawfni Miqyaer-or nawr jawr nae saev naeq-a siq. Aqgeu-aq miqcoeq miqma pyeuf lof nar khawfni ghaqbaq baq ni nawr jawr nae saev naeq-a siq. Hawr nae miqsawr yawqha yadaef tafle ngae tiqjawr khawfni Miqyaer-or haeq nawq lafkhoer siqnya nyiq tuq taq-awr nae nawq guiqlanq-anr jaceuq caer nawq-anr maqngeur ni nawq guiqlanq shar maqbyaer jeq ni nawr ghaq lof nae parsaeq naeq-a siq. Haeq yawqjir baw deuq khawfni miqsawr yawqha baw nmr khawfni tiq ghaq tiq ghaq ghoer lar gaqnya ghoer nya gaqnya-awr nae maeqpaw laqkhaq caer caer daef nawr jawr nae saev naeq-a siq. Haeq miqcoeq miqma pyeuf nar khawfni Miqyaer-or nawr-aq miqcoeq miqma nae jawr nae yawsiq nae yawtaeq naeq-aer nae geuvdeuv naeq nawr ghaq nawr mae. Teumirnae nawq ghaq ghoe ma nawq lafjeuq shar ma. Haeq aqbur nyama daefzir khawfni Miqyaer-or nawr iqnan keuvni sheuqkeuv naeqlaf guiqlanq huiqma. Laeqhmq paw ni sheuqkeuv naeq parsaeq naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Nymrcif aryamq gar lavshuq saflar jeq meuq meuq caev dawqtawf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae tae jeq ma. Haeqgar lar sheuq-eu gar danqbae ghoer caer sanq keuvni nawr jawr nae saeq naeq-a. Mirkhanq guiqlanq ma Miqyaer-or de. Haeqgar jawr ABS aqkar jawr keuvle keuvlar laer ghae ABS smr khawfni nawq lafkhoer anaeq ma. Yamr yashar-eu jeq navluf nawr dawqpae taq-eu lafkhoer mr yashar nae nawr jawr nae saeq naeq-a siq. Nymrcif ngaq maqgar nae nav-awr nae yif khaq ngae tiqjawr keuvni nawq-anr dawrmuiq lor bo yuf khaq nyiq sawq bya nae nawq baetaq-eu bya daef kov taf. Nyiq sawq tiq nan nae mr shar ir lar ngae tur jaq dawr maqaer, mqbaw ya baw yif cir nan dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Haeqgar nymrcif ngaq nae jawr naeqlaf-eu nyir yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae-eu guiqlanq khaq caer nuisar-eu ghof jeq javluf arlawr. Haeqgar ngaq nae laf-aer paw pav jawr-eu nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. Gar par-awr khoer nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Nymrcif nar-aq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae gar saq ma arlawr. Teumirnae aqkar jawr pawmawr joer ma aqyuif nyir deuq-or de. Nymrcif nar gar saq ma. Aqyuif nyir yawqha navluf Miqyaer jawrgar nae-eu nuisar-eu laqkhaq caer jeq javluf arlawr. Aqyuif nyir yawqha navluf uqcif yawmuiq de yawqha navluf-anr Miqyaer bosav. Tiqpaq tiqcanr taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqniq laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma, yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma, Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqni laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma, Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqni laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkawv kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma, aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqniq laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma, yawqha tsawrjeuq nuikhanr